Non mwen sé Eric Amiens, an sé on ti boug Zabitan, pli présizéman Marigot, sé on gran katié Marigot ki anlè, Chimen Riviè, an sé on ti boug Chimen Riviè. É sa ka fè pétèt plis dè 25 an an kité lakou Marigot pou mwen té pati an Frans fè étid, piskè bon, dépi tou piti an té anvi fè jounalism. Donk apré an trapé bak an mwen, donk, Frédéric, an té pati. Donk an pati, an twouvé mwen a Lille, dans le nord de la France. É sé a moman-lasa ke an koumansé fè étid de lettres modernes. É apré sa, an rèvin twouvé mwen Paris é an fè étid de journalisme. Donk, sa ki fè ke an koumansé travay apré étid an mwen bonnè, piskè an koumansé pa fè tibwen télé, piskè bon, spésialité an mwen, sé sa an étidié dabò, sé té télé. Mé an moman ou, dans les années 95, pa té ni tèlman moun ki po an mwen ka fè télé, donk sa té tibwen pli difisil. Donk an oryanté mwen vè la radio. Alò, sa an fè an radio, an koumansé pa RFO Paris a lépòk. Donk an fè tibwen radio, an fè tibwen télé a la ITV. É apré sa, on bon jou, an té ka chèché kijan mwen pé twouvé on radio mwen travay, an tonbé si RFI. É an gadé, a lépòk, yo té ka fè on émisyon ki té an kréyòl, ki té dèstiné a la Karayib. Ki fè ke an postilé, donk mwen ay vwè rèsponsab a sé radio-la. Donk, a lépòk, sé té on madanm Moul, ki sé Francette Brun, ki té ka travay RFI é ki té osi ka okipé dé émisyon kréyòl an dirèksyon de la Karayib. É donk, sé konsa an koumansé pa fè ti pij kon tout moun. Épi, kèlkè lanné, pétèt on lanné, dé lanné apré, donk, Francette Brun désidé rantré Giyàn. Donk, an pran rédaksyon-la an men. Donk, an vin rédaktè an chèf a émisyon kréyòl-la ki té dèstiné a la Karayib. É kòm an ni on santiman trè karibéyen, donk sa té ka tonbé byen. Kòm an sé on boug ki enmé lakilti, ki enmé lang an mwen, ki enmé kilti an mwen, donk kréyòl-la té ka tonbé byen. É donk, la yo ban mwen rèsponsabilité a émisyon-lasa, an désidé dè enkli pa sèlman kréyòl Gwadloup ou kréyòl ayisyen, mé mété adan, fouré adan tout kalité kréyòl. Donk, sa ki fè, an monté on rédaksyon, i té ni apéprè, donk, sis a sèt moun adan, té ni Gwadloupéyen, té ni Matinikè, té ni Gwiyanè, té ni, nou menm fè, a on moman doné, on sékans èvè moun ki té Lil Moris. Anfèt, sé té on mannyè, kon yo té ka di a lépòk, dè montré ke kréyòl-la, i tibwen diféran, mé nou kapab dè konprann nou, paskè souvan, moun ka di, a, mé misyé ka palé kréyòl ayisyen, nou pa konprann. Sa pa vré, sé paskè nou pa two abityé tann li. Mé lè ou vwè nou abityé tann li, nou ka palé, a, an pa konprann kréyòl morisyen, sé parèy. É donk, adan émisyon-lasa, nou mété tout jan kréyòl adan, é nou té ka fè aktyalité de la Karayib. Donk, nou té ni on korèspondan ki té an Gwadloup, nou pasé plizyè korèspondan an Gwadloup, dayè, Evin Chavil ki té a Sept Magazine a lépòk, épi Olivier Lancien ki konyéla ki rédaktè an chèf a RF Radio, an Matinik osi, donk Ayiti. Donk chak simenn, nou té ka fè on lantou, nou té ka pasé an rèvi tout aktyalité a sa ki pasé dan la Karayib-la, ki an Gwadloup, ki Ayiti é dòt il anglofòn. É vwala kon kijan nou fè sa. Bon, apré, an rété kanmenm 10 an ka fè émisyon-lasa. É kon ou sav, adan dé gran antrèpriz kon RFI, dé moman, donk, ni dé chwa a fè. Donk, yo té pou ouvè dòt rédaksyon vè Lafrik. Donk, yo désidé dè arété avè émisyon kréyòl-la an Karayib-la. Donk, an rètwouvé mwen ka fè ékonomi. Donk, an té jounalis ékonomi. Donk, nou té ka palé dè, an té ka fè dé rèpòtaj si lékonomi, rankontré dé moun ki adan zafè ékonomi-la. É sa, an fè sa dè 2006 a 2010. Alò, poukwa, bon, 4 an rédaksyon ékonomi a RFI. Apré sa, donk, rivé Ayiti twouvé ni on gwo tranblanntè ki pasé. Donk, RFI té oblijé fè on biten pa rapò a Ayiti. Donk, yo di mwen, bon, yo ka tiré mwen pandan kèlkè tan an sèvis ékonomi-la, é yo ka ban mwen carte blanche, mwen fè on émisyon pou moun ki an Ayiti, an kréyòl é an fransé. Donk, sé té on bèl chalanj, menm si sé té on biten ki té difisil, mé sé té on bèl chalanj paskè sé té prèmyé fwa on radio ka fè on émisyon imanitè an dé lang pou vin édé moun ki an difikilté. Donk, osito ke sa, yo mété sa an plas, donk, an té ja ni rézo moun an mwen ki an té ja konnèt lèfè ke an té ka fè émisyon kréyòl la, é nou démaré. É émisyon-lasa tèlman maché ke Voix de l'Amérique, ki sé konkiran nou, la BBC, ki sé osi konkiran nou an zòn Karayib-la, piske yo menm ka fè dé émisyon an kréyòl an zòn Karayib-la, enben, yo mandé, yo kriyé nou pou nou té ba yo fòmil-la nou fè la, pou yo té fè dé émisyon konsa. É donk, émisyon-lasa, sé té on émisyon ou, pa ègzanp, dé médsen ayisyen ki té a Pari, bon, ou twouvé yo an Ayiti san médikaman. Donk, sé médsen-lasa ki té konnèt médikaman hazyé, rimèd hazyé, omwen, té ka di sé moun-la, an atandan ke médikaman rivé jwenn yo, mi sa pou yo fè, pran on ti fèy, pran on té, ou ni on gwo lagrip ki pa pasé, bobo a'w blésé, enben, mi sa pou fè. Sa ki fè ke sa té, pou mwen, sé té on bèl challenge, paske mwen menm té ka dékouvè osi ke an ki jan a distans, èvè on radyo, ou kapab dè fè dé biten konsa. É donk, sa ki fè ke donk, an rété pétèt 2 mwa, wi, ka fè on émisyon konsa toulé jou. An ka di'w sa té rèd, paske toulé jou, èvè dékalaj antrè Lafrans épi Ayiti. Bon, apré sa, toulé jou, fo té twouvé dé envité pou diskité avè yo. An menm tan, fo fè atansyon, paske si on moun ka di, wè, mé si moun tèl maladi, fo i pran tèl médikaman, tèl plant, fo nou fè atansyon osi, piske bon, pou pa fè dé biten ki pa bon, kwa. Donk, sa ki fè, fo té ni onlo vérifikasyon a fè. An menm tan, pa ègzanp, dé batiman ki té kasé, donk nou té ni dé moun ki dan le batiman ka di, bon, si zòt vwè fant a kaz-la, si sé on ti fant piti, ou pa bizwen krenn, mé si ou vwè on fant konsa, pa rété la, pa rété la. Donk, sa ki fè ke an menm tan, nou pòté on sèkou, é nou évité on katastwòf-la vin ankò pli rèd. É sa ki fò, piske, bon, ni ankò 5 jou, donk, anfen, ni 4, 3 jou an té Ayiti. Émisyon-lasa maké moun Ayiti, paske yo ka chonjé ankò émisyon-lasa, é yo ka chonjé ankò ke non a ki moun, ki sansé moun-la ki té dèyè émisyon-la, ka fè sa. Donk, si ou vlé di ke, pou di ke adan karyè-lasa, kan an komansé dépi 97, tou sa mwen éséyé fè, an fè, i toujou an rapò avè sa an pansé, toujou an rapò avè lèspri solidarité avè ki moun ki an Karayib-la, ki moun ki an Afrik, lèspri dè, sétadi ke d'être utile, on radyo pou mwen, ou, anfen, dizon, sa an ka fè, sé èt itil a sé oditè-la ki ka kouté nou la. Bon, dépi 2010, apré an pa rèviré an sèvis ékonomi-la, paske, bon, dirèksyon-la twouvé ke sa nou fè la byen é ke an té ni on kapasité pou mwen té rantré an kontak, an lyannaj avè popilasyon-la. Donk, sa ki fè, an pa rèviré an sèvis ékonomi, yo ban mwen on émisyon èspésyal pou jenn an Afrik. Alò, donk, sé té on challenge ankò, piske, bon, sé on gran rèsponsabilité, paske on radyo kon RFI, ou an chaj a sé oditè-la, ou an chaj a jenn an plis. Donk, sé té on challenge ankò. Mé an toujou rèsté avè lèspri Karayib-la an tèt an mwen. Osito ke yo ban mwen rèsponsabilité a émisyon-la, an di ke pou an komansé, fò omwen ke Ayiti rantré adan émisyon-lasa. Dé péyi Karayib-la rantré adan. Ki fè ke an komansé kontakté moun, diskité avè moun ki an Ayiti. Donk, sa ki fè ke konyéla nou ni plizyè klèb, paske fo di'w ke émisyon-la an ka animé konyéla la a RFI, non a'y sé Club RFI, sé lé jenn, bon, sé lé jenn ki ka fè dé biten, yo ka kriyé sa lé zinisyativ. Anfèt, sé konsi an chak péyi ke yo ka kouté RFI, dé jenn ka monté dé asosyasyon, kon asosyasyon isidan, kon sosyété lwa 1901, donk yo ka fè dé biten alantou asosyasyon a yo. Donk sa ka pèmèt a sé jenn-la dè okipé yo, dè fè dé biten, é an menm tan dè valorizé yo, piskè kòm sé on radyo ki entènasyonal, pou yo, sé on biten ki enpòtan. Donk, sa ki fè kè yo ka fè aktivité alantou a lang fransé, yo ka fè aktivité alantou a sinéma, alantou a lèkti. É sa ki nouvo dépi kèk tan, sé kè kon dé péyi d'Afrik, piskè majorité a moun ka kouté émisyon-lasa oubyen ka patisipé a émisyon-la, sé moun ki an Afrik. Paskè, bon, nou ni plizyè zòn dè difizyon. Nou ni zòn Ewòp, nou ni zòn Azi, nou ni zòn Karayib, Amérik, é nou ni zòn osi Afrik. Donk, sa ki fè kè dépi dènyé tan, toujou ni dé péyi ki an gè oubyen, bon, ni dé katastwòf. É sé moun-la désidé dè monté dé klèb RFI adan lé kan dè réfijyé. Sa, sa sé on biten ki, é sé yo menm, sé moun ki adan sé kan-la, ki toulé jou, toulé sanmdi, ka kouté émisyon-la, yo di kè yo vlé adan sé kan dè réfijyé-la, kè yo ni dé klèb RFI. Donk, le HCR, donk, kontakté nou, yo di nou kijan pou yo fè, paskè ni on pakèt réfijyé ki an RDC, donk dé Burundais ki réfijyé an RDC. Bon, o nò di Kamewoun, pa rapò a pwoblèm a téworis ki ka pozé dé moun ki ni, pa ègzanp, ki osi ki an lagè, donk yo ka réfijyé yo vè le Kamewoun. Donk, pou pèmèt a sé moun-lasa dè fè dé aktivité, ében, yo mandé a sé kè yo ni dé klèb RFI. Ki fè, donk, nou vwè avè la dirèksyon, nou diskité, épi konyéla la, ében, ou ka twouvé'w avè dé klèb RFI, tibwen toupatou, adan dé kan dè réfijyé. Pou mwen, sé on biten ki enpòtan, pou mwen, paskè, avè on radyo, ou ka pèmèt vou dè byen si enfòmé, dè pasé mizik, mé an menm tan, dè pèmèt a dé moun ki an difikilté, ki adan dé pozisyon difisil, dè fè dé biten. Donk, é an plis dè sa, konyéla la, donk ni dé sosyété ki mété yo an akò avè RFI, ében, nou ka pran dé liv, dé moun ka pòté dé liv, dé moun ka pòté dé jwé, é nou ka voyé sa adan sé kan-la. Donk, sa ki fè kè menm adan sé kan-la, yo pé enstalé on bibliyotèk, pèmèt sé moun-la, paskè sé vré, bon, isidan nou pa tèlman konnèt zafè a kan a réfijyé, sòf, bon, a péryòd a La Soufriyè, donk nou té fè on, moun ki Zabitan kon mwen menm, ki Bayif, nou té fè on déplasman, nou té alé an Grann Tè. Mé la ou adan on kan, sa rèd, paskè déja ou an pwoksimité avè tout moun, ou ni zanfan an pwoksimité avè granmoun, bon, ou pa, donk sé moun-la, bon, yo pé èt déprésif, bon, a pa fòt a yo, mé yo ka twouvé yo adan dé sitiyasyon konpliké, yo pé èt déprésif, ka bwè alkòl, biten konsa, sa pa toujou fasil. Donk, lèfè déja kè adan on radyo nou ka pèmèt yo dè trapé dé liv pou yo li, dè fè dé aktivité, dè fè dé kou, menm si dè fè dé kou d'alfabétizasyon, pwofité tou sa, ében, sé enpòtan. Dènyèman, pa ègzanp, an Ayiti, té ni on gran déboulman a tè. Ki fè, sé Port-de-Paix, vil Port-de-Paix an Ayiti, ében, ki fè, tout vil-la té ranpli avè labou. Ében, sé moun-la ki an klèb RFI Port-de-Paix la, ka yo fè? Ében, yo désidé, ben, mété yo ansanm, yo menm, tout sé jenn-la, yo ay nétwayé vil-la. Yo menm pran bouwèt, pran wou, yo koupé, yo machin, é yo mété yo ansanm, yo tout fè sa konsa. Donk, anfèt, sé pou di'w ki jan dè travay an ka fè konyéla la. É an menm tan, bon, sa ka pèmèt mwen osi dè vwayajé, sa entérésan, é dè vwè dòt moun, dè konprann pwoblèm a dòt moun, dè vwè dòt biten ka pasé, é dè pétèt dè myé konprann dé sitiyasyon. É mwen, sa ki ka ankò maké mwen, é an ka di kè sa itil kè dè pran dé dirèksyon konsa. O Burundi, ki nou sav an Afrik, konyéla la, ni dé difikilté avè dé gouvènman. Kèlkè jou avan biten-la té pété, an té twouvé mwen o Burundi. Donk, an rankontré dé jenn, piskè sé sitou avè dé jenn nou ka travay. É on péyi ki si lwen kè pétèt mwen pa jan antann palé konsa dan enfòmasyon, oubyen isidan menm nou pa jan antann palé. Lè an alé adan péyi-lasa, an vwè on fason dè viv a sé moun-la. A 4 è di laprémidi, tout moun ka fè spò. Tout moun an lari-la ka kouri, an ka di, mé an pa konprann. Ében, bon, sa vé di kè, bon, té ja ni, yo konsyan kè, bon, pou dé pwoblèm a santé, machin konsa, fo yo fè spò. Épi, lèswa, donk, malgré difikilté a péyi-la, donk, yo mennen mwen adan on bar, an sizé èvè yo, bon, an toujou si gad an mwen kanmenm, piskè ou pa jan konnèt. Épi, donk, an ka manjé èvè sé moun-la, yenki zouk, yenki mizik a péyi, zouk, sé moun-la ka jwé. É pou di'w, ni dé atis k'an konnèt, mé ni dé mòso kè an po jan té tann, sé la an tann li. Paske anfèt, bon, ou sav, kon ou adan zafè a radyo-la osi, la ou ka, dé moman, piblik-la ka chwazi on tit a on albòm, é sé plito tit-lasa ou ka tann. Ében, ba la, ni plen atis gwadloupéyen, matiniké ki an tann, an sav sé yo, mé dé mòso k'an pou, pétèt an té tann on fwa, an té ja oubliyé, é ki an tann la. É anplis, sa ka pèmèt mwen osi dè vwè an ki jan nou prèské ni menm pratik dè vi. Pa ègzanp, la an pati o Bénin, sa té ka fè mwen chonjé on paké moun ki an ni labitid dè kotwayé isidan. Donk, lè yo ka di'w konsa kè, a, misyé sé on prèlè, misyé ka fè on bòs, kon biten konsa. Ou ka touvé li menm atitid o Bénin. Ki fè, on moman, mwen é on zanmi, an di konsa, mé sé konsi sé an Gwadloup nou yé la. Donk, sa ka pèmèt mwen menm dè vwè kè souvan, la moun ka fè diférans antrè Ayisyen, antrè Dominiken, antrè Afriken, sé dé biten an kouyonnad. Si ou pa konnèt, ou ké tyenn dé biten konsa, mé nou ka pawtajé souvan menm biten-la, menm jan dè biten-la. O nivo manjé, yo ka pétèt préparé tibwen diféraman, mé sé menm manjé-la nou ka manjé. Bon, pou ba on ègzanp, dènyèman, donk, a Pòtoprens, donk, an té ka manjé èvè sé jenn-la, é yo fè on sòs. Adan sòs-la, ka ou ka touvé? Chatèny. Alò, ben, Marigo dèyè rivyè-la, la ou vwè nou té kay an sé tè-la, donk té ni plen chatèny, an konnèt byen chatèny. Donk la ou vwè chatèny-la, di, o, o, ben, sé chatèny. Alò, yo di mwen, non, sé friyapen. An touvé mwen étoné, an di, friyapen? Mé apré, an réfléchi, éfèktivman, chatèny-la, i menm biten ki friyapen-la. Sòf kè friyapen-la, i ni on chè, anfen, i enki chè, é chatèny-la, sé i ni chè-la, é i ni sé grenn-la adan. Donk, ou ka wè, sé dé ti diférans konsa, mé sé menm biten-la. Épi, la an rivé isidan, prèmyé biten an di manman mwen, a, fo i, la i ka fè sòs, fo i mété chatèny adan, paske sa té trè bon, trè bon, trè bon. Ében, vwala. Ben, mi sé konsa nou ka fè échanj, mi sé konsa nou ka pawtajé. Donk, sé pou di kè zafè-a, konsi souvan moun ka di, wè, entèl pati, fo pa moun rété la, sé biten an kouyonnad-la. Nou tout sé nonm, é nou tout dwèt viv osi, é souvan nou ka pawtajé anpil, anpil menm biten. Sé konsa, résaman osi, an vwè kè nou koumansé fè siwo, non, ji a gwozèy. Ében, sé menm biten-la, siwo é ji a gwozèy-la, sé menm biten ou ka fè toupatou an Afrik, en. Sé menm biten-la. Donk, sa vé di kè nou ni dé pwen komen, é kè sé pétèt adan sé biten-lasa kè nou dwètèt rètouvé nou. Une minute. Donk vwala, donk, o nivo pwofésyonèl, donk vwala, an fè tibwen trajé an mwen, é an byen kontan paske sa ka pèmèt mwen dè vwè diféraman, dè vwè péyi an mwen diféraman, é an ka di zòt kè nou ni on bèl péyi. Nou ni on bèl péyi, nou ni on gran richès, é toupatou an ka pasé, an toujou ka palé dè Gwadloup, mé an toujou osi ka palé dè Zabitan, paske Zabitan ni on gran patrimwàn ki enpòtan, é souvan, sé pa sé koté kiltirèl-la, paske lè kiltirèl, listwa pé èt on vèktè pou on dévlopman ékonomik. É an ka kwè kè sa enpòtan. É isi, si Lakòt sou Louvan, isi an Gwadloup, nou ni onlo potansyalité pou fè tousa, pou kè tourizm kiltirèl-la vin on rèsous.